Ngẽma nüxü̃ pedau, ñaa rü yexguma nuxcüma nataxugutama i dixchigu niĩ. Ñaa, ñaa. Rü cüma professor Josiel. Oi, oi, oi. Marü tüxü̃ pedau ya rainha Juleide da Silva, Di'atchi'ina, tümacüã rü ngunücüã tiĩ, tümarü idade 15 anos, tümarü peso 55 quilos, tümarü altura 1 metro e 59. Tümarü ãnegü wüxi ngunexü̃gu na churarama taxũ. Rü tümarü comida preferida, tüxchiü̃marü chiãcü tangõxü̃. Rü arega niĩ. Tümarü time, agora tá fa, Magüta. Rü ngẽma nangẽxma ya tümarü príncipe. Nüma rü Eliel Doroteio niĩ naega. Rü nüma rü wocacüã niĩ. Rü norü maiyugawa namaã wüxi i naega rü Ãũtchipatücü niĩ. Norü taunecü 15 anos, norü peso 48, norü altura 1 metro e 53. Norü ãnegü ya Ãũtchipatücü wüxi ngunexü̃gu na enfermeiro yiĩxü̃ niĩ, awawa arü na chocüna. Rü norü comida preferida na taiyagu na chiã rü owaruarü naxü̃ niĩ. Rü norü time rü Magüta niĩ. Rü ñaã numa ta tüxü̃ tadau ya worecü ya Di'atchi'ina, numa itaũ. E aí, turma, torce daqui São João, tá bom? É isso aí, é isso aí! Yema tiĩ, rü ngẽma itaũ, ñu̱xma rü ta primeiro, pa peta rü moxẽ. Cüma pa Di'atchi'ina rü nuãma cuxũ rü texé aixcüãne rü tama tüxü̃ amachataãẽ, chorü prima tiĩ. Rü ngẽma niĩ, ñuxã ta tüxü̃ pedau, ñuxãcü ta nuãma taxũxü̃ ya Di'atchi'ina rü ñu̱xũchi Ãũtchipatücü. Nümagü rü nügü inamexẽgü. Aplauso, aplauso pra São João Cagã! É isso aí! Cüma nope, nope, jü na tanteño ma. Oi, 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 oi. Aplauso, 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 aplauso. Rü yatü ya Di'atchi'ina ñacü rü marü tüxü̃ pedau, rü ngunücüã tiĩ, rü Ãũtchipatücü enfermeiro. Marü rü ñumatüwa taxugü ya togue ya rainha.